Saggiu cumpagnu, tegnu n'ordini di la società a mia disposizioni. Distaccativi! Sugnu cu na catina ncatinatu e nessunu uomu di società mi poti distaccari i stu circulu sociali. Tegnu na lima quatrata e rutunda, jata e prufunda a livellu di lu mari, i stu circulu v'ajiti a distaccari. Mi truvai a menzu o mari abbandunatu, supra na barca a vela, a navigari. Da stu circulu formatu, no, non mi pozzu distaccari. Tegnu nu calici d'argentu unni su scritti tri paroli sacrali, da stu circulu v'ajiti a distaccari. Tegnu nu libru d'oru, aundi leggiu sempri li reguli sociali, i stu circulu, no, non mi pozzu distaccari. A nomi di tri cavaleri di Spagna, chi si truvaru a passiari in altu mari, vi mpongu e vi doviti distaccari. Anni fa mi truvai nta nu castellu, aundi battivunu i quattru venti, e sutta battiva l'unda di lu mari, di stu circulu sociali non mi pozzu distaccari. E ora, saggiu cumpagnu, vi mpongu una per tri sul puntu d'umiltà e questa carica chi indossu su stu pugnali insanguinatu di società, vi tagghiu e vi ritagghiu favelli in bocca e sferri in manu. E non vi pirmittiti cchiù di nsistiri di fronti al mastru di giornata, chi vi ha dimostratu prescrizzioni e reguli sociali. Distaccativi da questu circulu sociali vincolatu! Distaccativi! E mi distaccu e non mi distaccu, e mi distaccu cu peni nta lu cori, non mi distaccu no pi debolezza, non mi distaccu no pi nfamità, io mi distaccu in pelle e carne e ossa, in linea retta e canna regolari, e mi riservu comu codici prescrivi, patti diritti e reguli sociali, e mi riservu comu codici prescrivi, patti diritti e reguli sociali.